Kristu dvng taq kèní vpǿì we pèmè nvmchvng ma vdè rvgaq taq cúnshì dvgvp gúngsha dvpvt v́m aqlv́m rà dø tiqdvchá vdè pvlacè dvpvt gø rà we íe. Wedø í rvtnø pvlacè dvpvt kùngà ílv́m jø̀mciq rì svng dvtit tvlē mvyǿnge. Kàshvgøp lèga 3 tut 6 ciq kèní 8 ciq høq. Nà tvrà í dv́ngte taq ang svng nàcèò. Wekvt angí nà tvrà rì mèdóng ngà daqe. Ngà nø zinøt v̄le mèlv́nshì ni. Gvray svng shvrē nà pǿò nø mvgvm lòng taq kèní èrv́lshì. Welòng nø nà gúng svng dèbvnlv́m zì nvng nà shvyø̀ rì kaq shaq dvkv́nglv́m mvtzì íe. Yamá lèga 8 tut 28 ciq kèní 30 ciq yv̀ng gø. Vrá Gvray kaq shúngshì nø angí vjø̀n yv̀ngà we gvcvt nøt svng cv́nò nø vgōshaq rì angmaq dvpvt nø pv̀n vrv̄m í dv́ngte nø shvla we wa laq í lòng dø Gvrayí bǿn dvzv́r lòng svng nøngmaqí sháìe. Kadø íe wani angcè pè nø ngnv̄m ngchv̄ng mèmè gǿ taq kèní vlvt í lúnlv́m dvpvt angí vzv̀ng kèní vyv́ng vsháshaq rì angmaq svng nø angcè pè mv́rshv̀m vmvtlv́m rvt angí darì kèní rvhì yv̀ngà we íe. Wemvdv̀mø angí rvhì yv̀ng rì svng nø angí go gø goòe. Vrá angí goò rì svng nø døngman we gø dvtan naòe. Vrá angí døngman we dvtan naò rì svng nø angí ngur dvgùng gø zíòe. Yohan lèga 3 tut 16 ciq kèní 19 ciq høq. Angkaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt angcè lòngzà pè zí daqì høqshaq ni Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shúngshìe. Kadø íe wani Gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà lòng nø rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dvpvt mø̀í. Rvgaq tø̀m nø ang taq kèní gønshaq shvlut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Angkaq kv́m gǿ í nø kàngé we màhǿmò. Angkaq mvkv́m vsvng kaq nø Gvray angcè lòngzà pè bø̀ng svng mvkv́m rvt nø kà vngéshaq íá mì. Kàngé we angciq nø yàciq íe. Galòng nø rvgaq tø̀m svng góng daqì nìgø vsvng í waò rì nø mvgvm mvshvla we í rvt angmaq nø galòng svng mvshúngshìshaq dølòng svng le shúngshìe. Dvni jø̀mciq rì ètá lv́n nòngwe bǿ we pèmè nvmchvng rì shvngbe svng Gvrayí laq èshø̀m mvnøng shvngbe svng pà mvrá.